Роботне цело за младеж Националного совиту Руснацох Сербиї з потримовку координациї Союзу Русинох Републики Горватскей орґанизовало одход до Републики Горватскей, точнєйше до Вуковару, з цильом представяня творчосци войводянских Руснацох. Млади затаргнути у нас зоз информациями цо робя млади, поведзме, у Войводини. У вас то вельо лєгчейше идзе, прето же у вас медиї барз битни, видавательство, штреднї школи, гей, ґимназия у Руским Керестуре, то катедра на руским язику на Филозофским факултету. У нас того шицкого нєт. Значи, тераз млади ше упознали зоз шицким цо робя млади у Войводини. И думам же то вельки крочай же би ше нашо млади Руснаци зєдиньовали. Войводянски Руснаци у Вуковаре представели мултимедиялни часопис Мак, волонтерски камп, орґанизацию Пакт Рутенорум, Оддзелєнє за русинистику, роботу Заводу за културу войводянских Руснацох и Роботного цела за младеж Националного совиту, а власну музичну творчосц презентовали Михаел Дудаш и Сашо Палєнкаш. Я конкретно представел Пакт, а циль вшелїяк повязованє младих Руснацох на першим месце, прето зме и пришли до Републики Горватскей, прето же може буц у Сербиї там якошик зме на єдним месце, та нам ше лєгчейше повязац, а сцели зме шицким указац же зме озбильни у намири, як цо зме приповедали на початку, кед зме вошли до Националного совиту Руснацох. Укратко сом представела роботу нашого часопису за младих Мак, а думам же и поволала их же би ше уключали до реализованя, же би нам посилали свойо роботи, же би нас и читали, алє и сотрудзовали зоз нами. И думам же и циль того було же би вони знали же ше и вони можу уключиц и же можу сотрудзовац. Може буц им тераз то превельо шицко информациї, бо зме им, думам же, представели вельо нашо активносци, алє док ше им дакус злєгнє, може буц нас и контактую и надалєй будземе сотрудзовац. Як цо сом спомнул, я вам будзем бешедовац о волонтерских кампох, котри ше як и у нас у Сербиї, так и у вас у Горватскей и у цалим швеце отримую. Цо то волонтерски кампи, а можеш ти тримац так? Добре. Ево. Значи, тоти волонтерски кампи предвидзени же би були як єдно кратко тирваци проєкти, котри найчастейше тирваю, па, поведзме, 2 тижнї, 10 днї, а єст єдни котри тирваю коло 7 днї. Главни циль тих кампох же би ше млади позберали зоз шицких жемох, найчастейше то Европи, и же би вєдно робели, помагали єдней локалней заєднїци, як цо то можу буц Вуковар або Петровци, Миклошевци, у нас то Руски Керестур. Я представел медзинародни волонтерски камп, котри ше отримує каждого лєта у Руским Керестуре. И думам же зме нєшка вечар младим дали досц вельо информациї, бо зме представели и нашу наукову творчосц, и уметнїцку творчосц, и ище волонтерски камп. Так же нє було вельо питаня, алє я нароком сцел же би то було представлянє на єден нєформални способ, бо я щиро нє любим тоти представляня дзе ми шедзиме, а вони лєм слухаю, та я так барже як през єдно друженє и нєформалну бешеду представел тот волонтерски камп. И тото цо найважнєйше, поволал сом их же би нам ше придружели у Facebook ґрупи Млади Руснаци, бо нєшка шицки на Фейсбуку и так найлєгчейше достац информациї котри ми пласираме до явносци. Млади у Горватскей нєдавно формовали координацию за младих, так волани Младежски клуб, котри ма за циль же би ше млади Руснаци у Вуковарско-сримскей жупаниї сходзели, дружели и витворйовали контакти з Руснацами у окруженю. Маме жаданє повязац ше зоз Руснацами зоз Войводини, а може буц, ево, и будземе мац нагоду и зоз Руснацами у Словацкей або України. Тренутно, ево, маме коло 10 членох, алє то лєм так, гей, же зме поставели фундаменти того клубу младих, ми ше наздаваме же нас будзе вецей. Каждо ма даяки свойо обовязки, так же, ево, ище увидзиме кельо, яке точне число. Пачи ми ше ище тото же ше досц промовира творчосц младих Руснацох, без огляду же хторе то подручє. И любела бим да ше тото сотруднїцтво хторе ту започало и настави ище длуго, длуго. И думам же тото добри початок велького сотруднїцтва. А за цо ти може буц заинтересована од тих шицких сегментох цо нєшка представени? Любела биш до дачого уключиц? Па, понайвецей би ше уключела до шпиваня и до шпиванки, понайвецей. А коло того шицкого бим може буц даже писала о ґимнастики за часопис Мак. Почим сом спортиста, а и так. За Мак думам же би велї Руснаци читали, ту коло Вуковару, Петровцу, Осеку, ту єст вельо Руснацих, младих Руснацих, хтори думам же би пречитали тото, а за тот волонтерски камп я особно нє знала и я би барз любела дакеди пойсц, а опатриц лєм цо то, як то идзе. Чула ши може буц потераз за часопис Мак лєбо за волонтерски камп? Нє, тераз први пут чуєм. Любела би ши може буц писац за тот часопис лєбо уключиц ше до кампу, пойсц, волонтирац? Пошла би до кампу волонтирац, же думам же то барз крашнє искуство. И так, оно. Думам же зме ше на квалитетни способ представели, же вони дознали дацо нове и же тераз достаню и нове искуство и же их, то ми главне наздаванє, значи же их тото стимулує же би дацо и сами зробели, же би зме, так повесц, вєдно наступали пред шветом и же би зме розвили нашу заєднїцу, так повесц, зоз заєднїцкима моцами. Роботне цело за младеж Националного совиту Руснацох предлужи орґанизовац таки сходи з наздаваньом же ше улоги зачераю и же ше у наступним периодзе Руснаци з Горватскей на подобни способ представя Руснацом у Републики Сербиї.